Leḥmala n tidet. Xas zemreɣ ad mmeslayeɣ timeslayin n ddunit meṛṛa, ad rnuɣ tid n lmalaykat, ma ur sɛiɣ ara leḥmala n tidet, ad iliɣ am ṭṭbel yeddendunen neɣ am nnaqus yeṭṭenṭunen. Xas ma yettunefk-iyi-d ad ttxebbireɣ s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ad fehmeɣ kra yellan d lbaḍna, ad sɛuɣ tamusni di mkul lḥaǧa, ɣas ad sɛuɣ liman swayes i zemreɣ ad iniɣ i wedrar: qleɛ iman-ik syagi, truḥeḍ ɣer wemkan-ihin, ma ur sɛiɣ ara leḥmala ɣer wiyaḍ, nekkini d ulac. Xas daɣen ad ferqeɣ ayen akk sɛiɣ i wid yelluẓen, ad rnuɣ ad sebbleɣ tarwiḥt-iw alamma d lmut ɣef ddemma n wiyaḍ, ma ur sɛiɣ ara leḥmala deg wul-iw, ayagi ur d iyi-nfiɛ ara. Leḥmala n tidet tettawi-d ṣṣber. Leḥmala tettɛawan. Leḥmala ur tesɛi ara tismin, ur tesɛi ara zzux. Win yesɛan leḥmala deg wul-is ur yettcekkir ara iman-is. Win yesɛan leḥmala n tidet ur yettnadi ara ad yexdem ccer, ur yettnadi ara ɣef nnfeɛ-is, ur izeɛɛef ara, ur yettaṭṭaf ara cceḥnat. Win yesɛan leḥmala ur iferreḥ ara s lbaṭel, meɛna iferreḥ s lḥeqq. Leḥmala tettsamaḥ i kullec, tettamen, tessaram, tṣebber i kullec. Axebber n wayen i d-yettasen sɣur Sidi Ṛebbi ad ifak. Timeslayin ur nettwassen ara ad ḥebsent. Tamusni ad tefnu, ma d leḥmala n tidet werǧin ad tfak. Axaṭer tamusni-nneɣ txuṣṣ, ayen nettbeccir sɣur Sidi Ṛebbi ur yettnekmal ara. Meɛna mi ara d-yaweḍ wayen yennekmalen, ayen ixuṣṣen meṛṛa ad yemḥu. Asmi lliɣ d aqcic, ttmeslayeɣ am uqcic, ttxemmimeɣ, ttmeyyizeɣ s lɛeqliya n weqcic. Asmi uɣaleɣ d argaz, ǧǧiɣ lɛeqliya-nni n weqcic. Ass-agi nettwali am wakken di lemri yumsen, meɛna imiren ad nuɣal ad nwali akken ilaq. Ass-agi tamusni-inu mazal txuṣṣ, lameɛna ad uɣaleɣ ad issineɣ akken i d iyi-issen Sidi Ṛebbi. Tura ihi, tlata n leḥwayeǧ-agi i yesɛan lqima: liman, asirem d leḥmala. Lameɛna di tlata-agi, leḥmala d tameqqrant akk gar-asen.